Ana wa Sankuru, moyo, moyo. Ana wa Lumumba, moyo, moyo. Ana wa province révolutionnaire, Sankuru, moyo, moyo. Ana wa province résistante, Sankuru, moyo, moyo. Nyu wane wele Congo, nyu wane wele Afrique, nyu wane wele Europe, ndo wane wele Amérique, même wane wele Asie, lambonyosha moyo. Layonyosha to information waye oma lo Sankuru. Sankuru kakiso amboto dja, Sankuru kakiso, aloki wambona nanye Sankuru. Information wele la so wonya oso ele, lo secteur ka Nambelo, lo ferme Ndjeka, je pense lo 25 kilomètres la ville ka Lodja, lo village Manda, il y a une milice, milice omotshi wele leko, selon wa information, source policière, milice oso eko depuis 2018 ke wa établi la Lodja, weko la wa armes, vo bu inquiétés, wa autorités mbeyaka, et puis ndoko onto ele inquiété. Alors, lelo lundi, la police, FARDC wakoshi décision dia vo todésarmer la milice ako lo ferme Ndjeka. Mais, à leur grande surprise, avant ka vo koma lo ferme, déjà wekiko accueillis la wa tirs nourris oma lo ferme. Alors, la police et FARDC wakasale réplique, wakarépliquer, wakadiaki l'un des hommes armés, et puis wakacapturer 16 éléments. Selon la source policière, milice ako eko dirigée par un certain Omindo Omera. Et Omindo Omera, selon wa information wele la so, serait l'un des mains droites ka Lambert Mende. Donc, naka lelo dja yamboto lo Sankuru, ele hatotshi one ngaso kele dikambo, mais il y a pas de hasard. Pourquoi kele Mende hakondisha lo gouvernorat, après 2 jours, nini, milice ambotomba oma lo Sankuru, ata wambotomba oma lo Sankuru, wonya oso ato wona mvo lo Sankuru? Sho hatolange awui wa ata, wa barbarie yeta l'Est, hatolange lo Sankuru. Déjà teko province kele pauvre, déjà province kaso bu l'otadimbo, bu la école, bu la hôpitaux, bu la banque, bu la courant, bu kanga l'engo otoi. Malgré ka deux mandatures ou trois mandatures kakasale wa anangeso Mende, la Lodja ndoko hôpital a dimena, ndoko école a dimena, courant bu, banque bu, ndoko engo otoi. Même oma la Lomela lene ele Moïse Ekanga, main droite kaki yone Kabila. Ça fait presque 18 ans kele nde main droite ka Kabila. Ndoko école, ndoko hôpital, ndoko otadimbo, bu courant, ndoko banque. Et puis d'ailleurs, même pont kokiwo la Lomela, ando pont parcelle katombetaka l'ekolo. C'est la honte, tout ça. Parce que anto wele la ngelo haweye kanga dikambo otoi, parce que nyu ana lengo wane wele l'andja hanye informer anangeso wane weleko lo Sankuru. Lo Katako même, lene ele She Okitundu, c'est sénateur, et puis ministre, et puis conseiller, mais ndoko engo otoi kasadiwo. Wonya oso, sho tambetawo dia Sankuru akambame l'anya waki Mukumadi. Peut-être lam'ele keko jeune garçon, c'est moins de 35 ans. Et puis nde mbeyaka Nzambi, peut-être nde mbeyaka sala kanga otadimbo otoi, kanga école otoi, kanga hôpital otoi. Ça va, comme ça, anto waya lo Kongo, ko vo ndja ndjoke kwa école la wa hôpitaux. Wonya oso, Sankuru, dja yamboto, dja yamboto. Tayotshika tshe paka l'anya wa Nzambi, Nzambi katosha Sankuru. Sankuru kakiso eko province kele pauvre, mais sho nangaka kiko ngelo Sankuru. Dako diele tambonyolomba, nyonge toujours connectés. Loyi naka tambokondja to information, tayonyosha information dia nyu mbeya kene keta lo Sankuru. Je pense que lene ele anangeso, lene ele wa papa yakiso, lene ele wa mama yakiso, naka dja yeko, wele la Amérique, wele Europe, hotole dimena, hotole hamburger dimena, hotono thé dimena, parce que ananyo weko mena pa. Je pense, nyonge toujours connectés, nyotshike Sankuru l'anya wa Nzambi, dimi mbeyaka dia Atetela tshe mbeyaka Nzambi. Wela maweye Nzambi kalombe ye, awe ava kawendala, tshika Sankuru l'anya wa Nzambi. Parce que hatomérité, hatomérité, hatomérité dja mboto lo Sankuru. Déjà teko wa pauvres, hatomérité tu, hatolange dia dja ndjoto lo Sankuru. Nyonge toujours connectés, merci.